Республикаса Юралысь сетіс индӧд правительстволы пӧртны быд вося мынтӧдъяс целиакияӧн висьысь челядьлы. Дзоньвидзалун дӧзьӧритан министерство серти, татшӧм кагаыс Комиын 24. Найӧ вермӧны сёйны сӧмын глютентӧм вӧлӧга. А доныс татшӧм продукталӧн абу ичӧт. Оланпас бала видлалісны республикаса парламентарийяс. Висьӧм вывтасьны Сыктывкарын олысь Ниналӧн кутіс 2019 воын. Ныв омӧльтчис, лигышмис. Гӧгӧрвоны, мый тайӧ целиакия, врачьяс вермисны сӧмын 9 тӧлысь мысти. В первую очередь, ну, это как пищевое отравление, ну, со всеми последствиями. Медводдзаыс сёянӧн отравитчӧм, быд раз, кор сёйи глютен. Тайӧ вермас лоны и гӧгӧрвотӧг, шуам, ме вӧрӧді шобдіысь нянь, та бӧрын босьті ассьым сёян, яблӧг, а следъяс колисны, вермас нин лоны отравление. Ме, слава богу, ог кув, а кодлыкӧ ёна сьӧкыд, и олӧмыс сувтӧ некымын лун кежлӧ. Тадз жӧ олӧ и Ухтаысь Ирина Сюткина. Висьӧ и ачыс ань, и челядьыс. Медыджыдыс ӧні велӧдчӧ медводдза классын. Старшая пошла в школу, она уже знает все меры предосторожности, и вся еда сертифицированная, приготовленная дома, она носит с собой. Вы дома готовите, и в термосках с собой ребёнок забирает? Контейнерах, термос. Сьӧм вештытӧг глютентӧм сёян чукӧр — федеральнӧй отсӧг, мый вичмӧ сӧмын татшӧм висьысь инвалидностя челядьлы. Сӧмын республикаса Минздрав серти, Комиын эм 24 зонпосни, кодлӧн инвалидностьыс абу. Я абсолютно разделяю тревогу родителей. То есть быть... Ме збыль гӧгӧрвоа налысь бать-мамсӧ. Стӧча тӧдны, мый нинӧм оз веськав сёянӧ, кор торйӧн пуӧны, зэв сьӧкыд. И миян медводдза мог — вӧчны сідз, мед челядь вермисны шонтыны школаын гортысь вайӧм сёян, а нӧшта видзны тайӧ сёянсӧ, мед вӧлі кывкутысь учитель. Целиакияӧн висьысьяс вермӧны овны ставныс моз, сӧмын сэк, кор оз сёйны глютен, а сійӧ эм став рудзӧгын. Та вӧсна колӧ пуны сёян торъя дозмукъясын, торъя безглютеновӧй смесьясӧн. Татшӧм сёйӧмыс дона. Водзын регионӧн веськӧдлан шӧрин пасйыліс мытшӧд татшӧм висьысьясӧс сьӧмӧн могмӧдӧм йылысь. Тайӧ юалӧмсӧ дӧзьӧритны Владимир Уйба индіс удж министерстволы. Мы изучили всесторонне этот вопрос, в том числе опыт... Ми видлалім тайӧ юалӧмсӧ да дасьтім оланпас бала. Целиакияӧн висьысь челядя семьяяслы кутам вештыны 24 000 шайт. Миян Минздрав серти, Комиын 24 нёрпалысь кага, кодъяслӧн инвалидность абу. Минсоцтруд серти медся донтӧм глютентӧм пызь сулалӧ матӧ 400 шайт килограммысь. Тӧлысьнас татшӧм пызьыс колӧ матӧ 3–5 килограмм, тайӧ 2000 шайт. Сідзкӧ, 12 тӧлысь вылӧ артмас 24 000 шайт. Мынтӧдъяс вынсьӧдасны тавосянь. Сійӧс босьтӧм могысь колӧ шыасьны йӧзӧс социальнӧй доръян шӧринӧ колана документъясӧн, а кутшӧм кабалаяс колӧны, стӧчмӧдасны сёрӧнджык.